¡Bravo! Los aplausos. K'uéma pasak'ukua, uinani, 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 eska kurhakorheaka iauani. Ísïsti, ísïsti, no, eska nari no, iámendu ma jarhaspera exeni. K'uéma pasak'ukua, pero uina, uina. Aplauso, fuerte el aplauso. Pasakukue, pasakukue, uina, uina, pasakukue. Kua pasakukua, kua pasakukua. Compa Allen. Iásï k'óru Sebastián, chari tata José. Quiero mandar para mí, al amigo Cora, saludos. Familia Dimas. Skoia. A ver, tata rey, inde jera. Enga jimbo uandani jámkani k'arhichexaka ia. Ísïksï uandani jurhent'axati Xarhingua Tukorhichani, familia Fabián Baracas. Ísïksï uandani jurhent'axati Ipungorhe Xarhingua Tukorhichi. Ísïksï cherhuant'axaka Manuel Pavón, ísïksï uandatsentani jauaka. Ísïksï nánina jarhasti primer, segundo, tercero, hasta cuarto lugar. Pasakukue, t'arhets'ï sapichituni, pasakukue, t'arhets'ï sapichituni. Jarhasti premiación. Jarhasti ma premio especial. Ka ístu jauati ma premio especial ma tata rey sapichi, ma tata rey sapichi. Ísïksï uandani jurhent'axati, Diósï uájpaka ka Juanatseri Pavón. Pasakukue, pasakukue.